Espérant, espérant mbi bara i kue na iri ti Jésus, laso kota ngia asi be ti mbi ti tene tënë na i na ndö ti ye so atene: nyen laa mo baa nyen na ya ti tënë ti Nzapa? Ita, nyen laa mo baa nyen na ya ti tënë ti Nzapa? Ye so mo ma, ayeke ye so ayeke nzoni wala ayeke vérité, mo peut ti hinga li mo na. Mais ye so mo baa, zo apeut ti tene atromper mo na ndobe ni ape. Ita, mbeti ti Nzapa, ye so mo baa na ya ti mbeti ti Nzapa ayeke ti mo. Ni laa mbeti ti Nzapa ayeke lege so, kamba so Nzapa ayeke mu, lege so Nzapa ayeke mu ti tene lo ga lo mu maboko na zo na ya ti situation difficile. Tongana e baa, mbeni zo ayeke na ya ti situation so ayeke ngangu compliqué, lakue lo yeke iri asecours, lo yeke iri soit asapeur-pompier, soit lo yeke iri la police, soit lo yeke iri secours ti aga mu na lo maboko. Anga tongana ti e amolenge ti Nzapa, tongana mo baa ye akoma ti duti compliqué na ya ti vie ti mo, mo gi li ti mo na ni gba, mo wani mo gi lege ti tene mo résoudre, mo wara ape. Alingbi mo baa ndo na mbage ti Nzapa ti hunda maboko ti Nzapa ti tene aga na mbage ti mo. Mo baa na ya ti mbeti ti Esaïe 60, verset 13. Mbeti ti Nzapa atene: mu maboko na e na ya ti ngangu Nzapa. Tënë ti maboko so zo ayeke mu ayeke gi ye ti kete ngoi. Ni laa David atene na ya ti mbeti ti Psaume 121, verset 1: mbi ya le ti mbi na mbage ti ya ti ahoto. Fade zo ti mungo ngangu na mbi, zo ti mungo maboko na mbi ayeke londo na ndo wa? Zo ti mungo maboko na mbi alondo gi na mbage ti l'Éternel. Lo so lo sara yayu, lo so lo sara sese. Ngangu so mo yeke gi na ya ti situation so mo yeke baa, so mo yeke traverser so, ita, alondo gi na mbage ti l'Éternel Nzapa. Et David atene na kua ti mbeti ti Psaume 34, verset 6: le so abaa ndo na mbage ti Nzapa ayeke kiri na kamela pepe. Mais le so abaa ndo na mbage ti zo ayeke kiri na kamene. Tënë ti zo apeut ti promettre na mo mbeni ye. Mais ague ti si na dernier moment, lo ke ako, lo wara problème, lo ke ako, lo changer yanga ti lo. Mais le so si abaa ndo na mbage ti Nzapa, Nzapa so ayeke tene vene lakue ape, Nzapa so ayeke zo ti wataka ape, fade le ti mo ayeke kiri na kota ngia na iri ti Jésus. Ni laa mbi ti hunda na mo na ngoi so mo yeke tambula, ita, alingbi mo ya le ti mo na mbage ti Nzapa, tongaso David atene. Et kota ngia ayeke si be ti mo na iri ti Jésus. Mo baa, ita, tongana mo baa wa so ayeke za, wa ayeke wa so aza si mo baa awe so, le ti mo apeut ti gue na mbeni ndo nde ape. Même zo atene na mo ande baa vukongo ndo laa mo yeke ke. Mbi ti tene ye so mo ma na mê ti mo ayeke peut ti duti vene. Mais ye so mo baa na le ti mo awe so, zo apeut ti ga tromper mo ape. Par exemple, tongana mo baa ye ti bengba, mo hinga que ye ti bengba, même zo aga daa mo ande baa ye so avuko ye laa, mo peut ti da ni ape. Mais ye so mo ma mango ande baa ayeke bengba, mo ande mbi hinga ape wala ayeke tongaso. Donc tënë so si mo baa na ya ti tënë ti Nzapa, lumière ti tënë ti Nzapa so si mo wara awe so, mbeni zo ti tene apeut ti da changer décision ni na mbage ti mo ayeke daa ape. Par exemple, Nzapa, mo baa na ya ti mbeti ti Nzapa atene Jésus-Christ ayo mbanga ti ani kue na ndobe ti lo. Jésus-Christ ayo kobela ti ani kue na ndobe ti lo. Tongana mo baa effectivement Jésus-Christ so ayeke yo kobela ti mo, mbeni zo ti da tromper mo ayeke daa ape. Kobela apeut ti ga tromper mo, ti ga duti na tere ti mo ape. Mo peut ti permettre na kobela ti da tromper mo ape. Parce que vérité ni ayeke so Jésus-Christ ayo kobela ti mo awe. Ni laa mbi baa kobela so kue ayeke déranger mo na ngoi so, na iri ti Jésus so ayo kobela ti mo kue na ndö ti keke ti croix, mbi baa kobela so kue aquitter mo na iri ti Jésus. Ita, na ya ti mbeti ti Matthieu 6, verset 23. Mbeti ti Nzapa atene, tongana le ti mo ayeke baa ndo nzoni, fade tere ti mo kue ayeke baa ndo nzoni. Mo baa, tongana lumière ti mo aza, wa ti mo aza na ya ti bukurubu ti bingo, mo baa, aye so kue mo yeke tambula daa so, mo yeke baa ni nzoni. Mais tongana le ti mo abaa ndo nzoni ape, atere ti mo kue ayeke baa ndo nzoni ape. Mbeti ti Nzapa ti tene, tongana le ti mo abaa ndo na ndobe ti tënë ti Nzapa ape, tongana le ti mo awara mbeni na ndö ti tënë ti Nzapa so si amu ape so, tere ti mo ayeke tambula na ya ti bukurubu ti bingo. Mais tongana le ti mo awara mbeni tënë na ya ti tënë ti Nzapa si amu ni awe, fade lumière, fade wa so si le ti mo acapturer ni so ayeke za ti éclairer atere ti mo kue. Donc a ti fa que fadeso mbeni ya ko ti te atromper mo ayeke da ape na iri ti Jésus. Ita, e baa aye so kue si e baa laso so alondo na lege ti aye so si e baa ni ape. A ti tene ye so mo yeke baa laso ayeke tambula so asigi na lege ti ye so si a mo baa ni ape. So a ti tene par exemple oto so mo baa laso akpe so, même ni la si ascientifique a utiliser méthode so, oto so mo baa akpe so, oto a existe ape. Mais avant ti tene oto aga so, zo ni abaa oto ni avant si fadeso si oto ni asigi so. Mo baa oto ni alondo ki tongaso ni atie ape. Lo baa oto na ndö ti schéma, lo baa oto na ndö ti croquis. Lo expliquer na mo, mo tene vene, non, mo baa ni ape. Mais ti lo, lo baa oto awe. Lo baa comment lo yeke poser aroue, lo baa comment oto ayeke kpe, lo baa comment oto ayeke hon, lo baa ni avant ti tene lo sara ni. Mo baa gigi so e vivre so na ya ti royaume ti Nzapa, ye ni kue atongaso. Avant ti tene mo baa mbeni ye, il faut mo baa ni d'abord na lege ti yingo, fadeso si ye ni akoma ti matérialiser tere ti lo na vrai ni ti tene mo baa. Ni laa mbeti ti Nzapa atene na nene, ye so kue e baa na ndö ti sese, aye so kue e baa so alondo na lege ti ye so zo abaa ape. Mo baa Nzapa atene fade zo aga, Nzapa abaa zo avant ti tene zo aga. Mo baa e to so Nzapa atene awe so, la si fadeso zo ni aga. Ayeke même méthode tongaso la e tene Nzapa abaa sese avant ti tene sese aga. Nzapa abaa nduzu avant ti tene nduzu aga. Donc il faut na lege ti yingo mo wara ye ni kozo, yingo ti mo acapturer image ni awe. Tongaso fadeso si image ni aga ti présenter na corps ti mo, fadeso corps ti mo aga ti amatérialiser ni si azo ayeke baa. Mbi ti fa mbi tene nyen? Mbi ti fa mbi tene avant ti tene wali adu so, wali déjà lo du ti lo awe, lo na ngo, ngo so déjà lo du awe. Ngo ayeke mbeni image so déjà lo wara ni awe. Mo baa est-ce que lo baa mlenge ni? Lo de ti baa mlenge ni ape, mais na wali déjà lo baa mlenge ti lo, lo koma yo mlenge ti lo. Ni la lo ke tambula, lo ke protéger mlenge ti lo, ni la lo ke tambula, lo ke protéger mlenge ti lo. Jusqu'à ce que lo ga ti du, fadeso e atanga ti azo so na tere la e ga ti baa, e tene ah, wali so adu awe. Ni laa iri so atene miracle. Donc avant ti tene mo passer ti tene mo baa mbeni ye so, mo ti hon na mbeni étape suivante ti vie ti mo. Alingbi mo baa ni na lege ti yingo. To so mo baa ni na lege ti yingo awe, mo koma ti tene mo ma na be na Nzapa jusqu'à ce que ye ni ayeke si. Est-ce que mo yeke baa santé ti mo actuellement so? Est-ce que mo yeke baa mo, mo yeke sigi ya ti situation so actuellement so avant ti tene mo yeke sigi, avant ti tene Nzapa asigi na mo na ya ni? Komanse ti baa ni. Komanse ti baa ni. Ye so mo baa ayeke ye so Nzapa ayeke mu na mo. Ye so mo baa ayeke ye so Nzapa ayeke mu na mo. Na ya ti mbeti ti Romains 4:17, mbeti ti Nzapa atene na Abraham. Mbeti ti Nzapa, na ya ti mbeti, oui, Jérémie, na ya ti Romains, mbeti ti Romains 4:17. Autant pour moi. Nzapa atene Abraham, fade ni gi sara mo yeke ga baba ti agba ti amlenge. Baba ti agba ti amlenge. Mais Abraham ade ti baa ni ape. Ye ti Nzapa ayeke tambula tongaso. Nzapa atene Abraham mo ga baba ti agba ti amlenge. Lo hunda na Abraham ti baa ni ndo tongana ti so lo yeke baa. Et Abraham akomanse ti gonda Nzapa. Mbeti Nzapa atene Abraham akomanse ti gonda Nzapa. Lo ma na be na Nzapa so si ayeke mu fini na ye so ayeke na fini ape. Lo ma na be na Nzapa so si ayeke iri ye so a existe ape, c'est comme si ye ni ayeke daa. Mo baa Nzapa afa na e méthode ni awe. Donc na ya ti yingo mo komanse ti iri ye so mo komanse ti hunda. Mo komanse ti baa mlenge ti mo. Mo komanse ti baa mlenge so mo ye so, mo komanse ti baa lo avant ti tene fadeso ngo ni aga si na ya ti mo. Mo baa ti tene fadeso si mo ga ti tene mo wara témoignage ti mo. Et Abraham ama na be. Et laso Abraham aga tënë so si Nzapa atene na lo. Mo baa na ya ti mbeti ti Nzapa ayeke tongaso. Alingbi ti tene mo baa ni d'abord avant ti tene Nzapa amu na mo ni. Ayeke lege so si e doit ti tene e mu. Mo baa, nyen laa si mo baa nyen na ya ti tënë ti Nzapa? Nzapa atene gba ti tënë na e so na iri ade lo mu gba ti azendo. Lo tene agba ti atënë na ya ti mbeti ti Nzapa, Nzapa ahunda mo atene nyen laa mo baa nyen na ya ti agba ti azendo so kue ni mu so avant ti tene fadeso ye ni so mo baa awe so aga taa tënë na ya ti fini ti mo. E baa so na ya ti mbeti Jérémie. Jérémie 1:11 à 12. Mbeti ti Nzapa atene tënë na Jérémie, atene: Jérémie, nyen laa mo baa nyen? Jérémie atene: Ni baa keke ti amandier. Mbeti ti Nzapa ahunda na koro atene: Jérémie, mo baa nyen? Atene: Baa keke ti amandier. Jérémie, mbeti ti Nzapa atene: Oui, mo baa nzoni. Ye so mo baa ayeke ye so ni yeke sara si ayeke ga taa-tënë na ya ti fini ti mo. Jérémie abaa amandier. Mo baa, lo baa keke so ayeke na gba ti alengo. Nzapa atene tongana mo baa ni awe so, ni yeke sara fa ti tene aga taa-tënë na ya ti fini ti mo. Ni laa Nzapa ahunda mo ande: Nyen laa mo baa nyen na ya ti tënë ti ni nyen? Ye so mo baa ayeke ye so Nzapa ayeke mu na mo. Mo baa, ye Nzapa apeut ti mu ye na mo sans que mo baa ni ape. E tene lani, e tene: Zo, lo yeke yingo, lo yeke na âme, nga lo yeke na mitele. Donc aye ni ayeke fonctionner tongaso. Yingo ti mo adoit ti tene abaa ye avant. Fade so yingo ti mo abaa ye ni awe, lo mu image ni, lo fa ni na âme ti mo. Âme ti mo akomanse ti réfléchir na ndö ti image, na conception. So mo baa fabricant, fade so lo komanse ti sara na ndö ti schéma, ndö ti 4D. Lo komanse ti sara na ndö ti ordinateur. Et ensuite, fade so âme ti mo aordonner na corps ti mo ti tene avivre ye ni so si yingo ti mo abaa. Mo baa, na lege ti tënë ti Nzapa atongaso. Mo baa, nyen laa mo baa nyen? Parce que ye so yingo ti mo abaa ayeke ye so âme ti mo na capacité ti contenir ni. Et corps ti mo apeut ti tene amarcher na ye ni. Mais ye so yingo ti mo abaa ape, asi na corps ti mo aga ti causer déséquilibre na corps ti mo. Et acauser déséquilibre na âme ti mo. Nyen laa mo baa nyen na lege ti yingo? Parce que tënë ti Nzapa ayeke yingo. Alingbi mo komanse ti baa ni d'abord na lege ti yingo awe, tongaso fa si aga taa-tënë na ya ti mitele ti mo. Nzapa ahunda mo ande, nyen laa mo baa nyen na ndö ti amolenge ti mo? Nyen laa mo baa? Mo baa amolenge ti mo avancer. Mo baa lege so ayeke porte so extraordinaire so Nzapa azi na ndö ti amolenge ti mo. Nyen laa mo baa nyen na ya ti kusala ti mo so mo sara? Mo yeke baa avancement, wala mo baa nyen, mo laa toujours mo tourner dans la même situation? Nyen laa mo yeke baa nyen? Nyen laa mo yeke baa na ya ti bouger so mo sara so? Mo yeke baa mo, mo yeke voyager ti gue na kodro wande ti mu gba ti akungba ti kango ni, wala mo baa nyen, mo tourner gi encore na ya ti marché ti 5 kilos? Nyen laa mo yeke baa nyen? Ye so mo baa na ya ti mbeti ti Nzapa ayeke ye so Nzapa ayeke mu na mo na iri ti Jésus. Mbi baa parce que fadeso le ti mo ti yingo ayeke wâ ti zi ti baa tënë ti Nzapa so ayeke yingo. Mbi baa Nzapa amu na mo ni na iri ti Jésus. E tene ye so mo baa awe so, zo apeut ti tromper mo ape. Tongana Nzapa atene kâ na ya ti mbeti ti lo mo yeke zo ti li ni, si mo gue mo baa, mbeti ti Nzapa atene mbi yeke zo ti li ni, mbi yeke zo ti nda ni ape si mo baa awe so. Quelle que soit position so mo yeke daa, même mo na milieu, mo croire actuellement, mo zo oko ti tromper ngo mo ayeke daa ape. Ye so corps ti mo aconfesser que mbi yeke zo ti li ni, que mbi yeke zo ti li ni, que mbi yeke zo ti li ni, avant ti tene mo si, avant ti abaa so, li ni so mo yeke si na iri ti Jésus. Mbi baa mo, mo si na li ni na iri ti Jésus. Ni laa gba ti e yeke baa gi asioni ye. Gba ti e awamabe, ye so e baa, e yeke baa gi sioni so ayeke londo na ndo kue laa aga. E yeke baa nzoni ape. Ye so mo baa ayeke ye so Nzapa amu na mo. Me nyen laa mo baa, ye ti nzoni so mo baa ayeke ye so Nzapa amu na mo. Me tongana mo baa ye ti sioni, ye ti sioni ayeke ga toujours na mbage ti mo. Mo baa, bango ndo so e tene tënë ni so ayeke bango ndo ti mo baa ndo na ya ti tënë ti Nzapa. Me ayeke bango ndo ti sioni ape. Tongana mo baa ye ti sioni, ye ti sioni ayeke si na mo. E baa so Job. Job aduti, mingi ti e yeke baa gi asioni ayeke londo na mbage kue. E baa gi comment so awato sioni aga ti tatiri na e. E baa comment so azo ti likundu aga ti sara e sioni. E baa comment so aye kue ayeke ga gi kirikiri. Ye so e baa, mbeto aga na mbeto ti za na ya ti fini ti e, asara si ye ni aga façon ni. Mo baa Job, hein, na ya ti mbeti ti Job chapitre 1, verset 5. Job atene, Job ayeke baa gi sioni ye. Hein? Job abaa amolenge ti lo, lo baa gi sioni ye so adoit ti wara amolenge ti lo. Mo baa, amolenge ti Job ague asara matanga. Ala ga awe. Job airi amolenge ti lo aga atene non. Za si, za ni sambela ndö ti ala. Tongaso si ni sanctifier ala, peut-être ala gue so ala sara sioni. Ala gue sara sioni paris. Tongaso si ala za ngonzo na mbage ti Nzapa ape. Job ayeke sara gi lakue mbeto. Job ayeke sara gi mbeto. Amolenge ti lo asigi ayeke mbeto na ya ti lo. E baa na ya ti mbeti ti Job 3, verset 25 à 26. Job atene, ye so mbi yeke sara mbeto ni ayeke ye so ayeke si na mbi. Mo baa, ye ti so mo baa na lege ti lege mo baa ayeke ye so ayeke si na mo. Job atene, ye so mbi baa, ye so mbi sara mbeto, ayeke ni laa ayeke si na mbi. Ye so mbi yeke gi be ti mbi na ni ayeke ye so ayeke si na mbi. Be ti mbi ayeke toujours, be ti mbi ayeke gi mbi lakue. Mbi yeke na siriri ape. Mbi yeke duti kpo ape. Ngba ti nyen? Ye so mbi sara mbeto ni, ni laa ayeke si na mbi. Nyen laa mo yeke baa nyen? Nyen laa mo yeke baa? Mo gue gi aplace ti kua awe, di mo zo gi sioni ye laa mo yeke baa. E, zo so asara nzoni ape. Sioni tënë gi sioni ti directeur ti mo. Sioni ti DG ti mo. Sioni ti gouvernement. Sioni ti so. Gi so laa mo yeke baa. Mo yeke baa nzoni ye oko ape. Ye so mo baa ayeke ye so ayeke si na mo. Asara si mo peut ti avancer na place so mo yeke daa ape. Mo peut ti avancer tongaso ape, nyen laa mo yeke baa nyen? Mo yeke baa avancement ti mo wala mo yeke baa gi sioni so si azo ni ayeke sara? Baa ye ti nzoni so Nzapa aleke na ya ti mbeti ti lo ngba ti mo ayeke daa. Nzapa aleke mo titene mo duti place oko ape. Nzapa aleke mo titene mo avancer. Zia si mo koma ti baa avancement. Zia si mo koma ti baa santé ti mo. Zia si mo koma ti baa progrès. Zia si mo koma ti baa réussite. Ye so mo baa ayeke ye so Nzapa ayeke mu na mo. Ni laa mbi ti hunda na mo avant tene e hunzi, nyen laa mo baa nyen na ya ti mbeti ti Nzapa? Mu courage mo. Ma tënë so azo atene mingi ape. Gi ti gue na mbage ti Nzapa ti baa ye so si Nzapa atene ngba ti mo. Et tongana le ti mo baa na ya ti mbeti ti Nzapa awe, mbeni zo oko so apeut ti changer ni ayeke daa ape. Et Nzapa so lo yeke Nzapa ti taa-tënë. Fade lo yeke confirmer ye so mo baa na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. Mbi rappeler na mbeni ita so atene mbi tënë. Témoignage ti mbeni ita. Lo baa, lo duti tongaso, lo kpe na auto lakue. Lo baa nga autoroute ape. Lakue lo ma tënë ti autoroute. Autoroute so lo baa so lo baa le ti télé. Mais autoroute en tant que tel tongaso lo baa lakue. Mais lo baa na ya ti mbeti ti Nzapa que lo kpe na auto, lo wara auto, lo kpe na auto. Lo duti na ndö ti gbogbo, lo koma ti passer première, deuxième, troisième, quatrième, wali lo aga baa lo, wali lo ate nyen mo sara so nyen? Ate ah, ni koma kpe na auto, auto laa ni baa tongaso ni na ya ti auto. Et puis mo ni yo mo na mbage ti poko ni kue laa ni, wali laa ti na ngia, wali laa, oh. Ate akpe na auto agigi, ate non, ni commencer gi d'abord parce que ye so ni baa awe so, ni commencer sara ni, papa. Lo commencer sara tongaso. Ti hunzi mo na ni, ita so, lo kpe na auto ti lo na ndö ti gbogbo. Lo nga même na vélo ape. Lo nga même na mobylette ape. Mais laso lo kpe na auto na ndö ti autoroute so lani lo baa so. Mo baa, ye so mo baa ayeke ye so Nzapa amu na mo. Et wali ti lo so ayeke he lo so, laso wali ti lo ayeke mo, wali ti lo, lo yo oko lo wali ni na ya ti auto ni laa lo ko na wali. Mo baa, mo baa ye so Nzapa asara, nyen laa mo baa nyen? Nyen laa mo baa? Ye so mo baa awe so, mbeni zo apeut changer ngba ti mo daa ape. E ke lo témoignage ti ita so lo baa awe so. Même wali ti lo ayeke he lo. Mais lo ko baa ndo na mbage ni ape. Parce que ye so mo baa awe so apeut ti ya le ti mo ape. Nyen laa mo baa nyen? Ye so mo baa, Nzapa ayeke mu na mo ni. Ni laa mbi baa ngangu ti Nzapa. Mbi baa grâce ti Nzapa a accompagner mo. Mbi baa maboko ti Nzapa a accompagner mo ti confirmer ye so mo baa na ya ti mbeti ti lo na iri ti Jésus. Zia si e ngba nzoni, e ngba lakue na ti mabe, e girisa pepe ti liker émission ni, e girisa pepe ti partager émission ni. Fade e ke témoigner na iri ti Jésus. Za grâce ti Nzapa aduti na e kue, e ngba nzoni. Ciao.